Vkàngpèí rvhìshaq í we vnvm vchvng rìé. Dèyaq gø Gvray svng mòngkà tiqlàng mvngūshìlv́m wàí, nøngmaqí yaq vrv̀m tiq lòng wa íe wa we mvshǿl vgo taq shø̀nì lòng íe. Dèyaq nø vshvtkà wakà Gvray gø tiq gǿ wa íe waciq svng dvdvmlv́m wàí. Epesu kàru 4 tut 6 ciq, shvngbe mvdv̀m taq, shvngbe dvhø̀ taq, shvngbe vdòng taq vl we, shvngbeò angpè nvng Gvray gø tiq gǿ wa íe. Shànshér kàru taq vshø̀m gǿ tiq Gvray wa nø shø̀n nò lòng íe. Gvray nø muqlàng nvng rvgaq taq vl we í dv́ngte svng pv̄nmv̄nshú pè íe. Nv̀mlat nvpv́ng kàru 1 tut vdòng taq kø̀mzøp dø vrūe. Cá ni, dèni, dvgá ni, dvciq lvpat màlí màpo pè, dvciq lvpat cúnshì dìng pè íe. Dvgá dvmø̀ rì vmv̄ngv̄m nìgø Gvray nø v́l dø̄ng pè íe. Cúnshì vngvtshì pv̀n í dv́ngteí shvring nø dvgùng zí vpǿ pè gø íe. Dvgùng gùngshv̀ng í dv́ngte lún vpǿ pè gø íe. Dvgá ni muqlàng dvzv́rrì nvng shaqre shaqtvng 24 pèí gø shvring lú ngò pè íe. Gø̀nshaq lú nò we svngpv̀n dvcì í dv́ngteí gø angkaq svng shvring lú ngòe. Vrá Gvray nø rvcv́ngcè rìò vjú røtkà svng táà nø dvbvngshú pè íe. Mati kàru 7 tut 7 ciq. Èrøtnøng wekvt namaq svng èzí daqnønge. Èlánøng wekvt lá èlún daqnønge. Nàkoqnøng wekvt namaq svng ètána daqnønge. Kadø íe wa nìnø røt gǿí nø lú nòe. Láò gǿí gø lá lú nòe. Vkoò gǿ svng gø tána daqòe. Vnvm vchvng rìé, dvgá dvmø̀í nø nøngmaq røtkà kaq svng táā mvsháò. Zǿmdv̀ng pv̀n gø zí mvlú nò. Vrá Gvray nø nøngmaqò zìsvra gvbà pè gø í nø záyv̀ng dvbānāshú Gvray gø íe. Yakú kàru 5 tut 13 ciq kèní 14 ciq taq rølv́m íe. Namaq dvhø̀ taq zā vsvng v̄l má v̄l nìnø shvngø̀mré roqshúrì svng goò nø werìí vkàngpè bø̀ng taqkèní yøtìí ma nò dá ngì ang dvpvt vjú lā røt naò. Kv́mnøtní vjú røt we kàí zā gǿ ban nø vkàngpèí ang svng shaq dvkv́ng daqòe. Vrá angí mvrà wàò we laq v̄l nìnø ang svng chutna daqòe wae. Wervt nøngmaq vdòng taq shaqcv̀mlv́m pv̀n zàlv́m pv̀n vhǿmshì ra kvt vjú røtkàí Gvray Gvsvng kaq dvtálv́m waí nøngmaq røtkà svng gvzá táneshì pè íe. Nøngmaq dvdvm vshvtlv́m tiqkà nø tiqkvt kvt svrarì goì nìgø mvbàn, pungdorìí vjú røtnaò nìgø mvbàn. Wedø í long kvt nø nøngmaq nø dvgá dø svrarì yv́ng di nø vjú røt dvzarshì we, vdè svra kaq svng màpǿì we, màlǿmshì we v̄le. Vrá nø dvgòrì yv́ng dì we, mvndanrì yv́ng dì we, wur mvga yv́ng dvzárshàì we, yadø í pv̀n gvzv́mshì we v̄le. Welòng nø gvzá vléshì we tiq pv̀n íe. Akvt kèní wedø nø laq mvwàí nvm vchvng rìé. Vrá tiqkà nø pà gø wá dá ngò pè Gvray íe. Nøngmaqí wá mvdá ngì lòng Gvrayí wá dá ngòe. Dvgá dvmø̀í wá mvngu nò lòng svng Gvrayí nø wá ngu nò we íe. Tv́n tiqciq nø Gvray nø dvciq lvpat gø̀nshaq zí lú nò pè íe. Dvzv́r kàru 4 tut 12 ciq, gø̀nshaq chutchv́nglv́m lòng nø dvgá vsvng kagǿ vdòng taq gø màvl. Kadø íe wani muqlàng làngpvng vsvng tvhøq taq nø nøngmaq gø̀nshaq shvlunlv́m rvt dvgá dø kapà bø̀ng gø mvzí yà ngò a lòe. Vrá Gvray nø shóngnøt gø íe. 1 Yohan kàru 4 tut 8 ciq. Gvray nø shóngnøt íe. Shóngnøt màvl vsvng nø Gvray kaq mvsháò. 10 ciq. Nøngmaqí vzv̀ng Gvray kaq shù ngì we mø̀í, Gvrayí vzv̀ng nøngmaq svng èshòng daqshà nø, nøngmaq mvrà dvpvt shvma we núngpà wáshìlv́m dvpvt angcè pè dèzv́r daqshà we yalòng nø shóngnøt mvdø̀ng íe. 11 ciq, shóngshø̀ng rìé, Gvrayí nøngmaq svng yadv́ngte èshù ngì rvt nøngmaq gø tiq gǿ nø tiq gǿ vshòngké ràe. Gvray nø Abraham maq, Yaku, Isak maqò Gvray gø í nø wv́ngzà rìò Gvray gø íe wa nø Roma kàrú 3 tut 29 ciq 30 ciq taq yadø vrūe. Mø̀íni Gvray nø Yuda vsvng rìò Gvray wa í ma, wv́ngzà rìò Gvray gø mø̀í ma. Íe, Gvray nø tiq gǿ wa í rvtnø wv́ngzà rì Gvray gø ni í yàòe. Vrá, angí nø rvmvl vtúng cà nò rì svng gø, rvmvl vtúng mvlú nò rì svng gø, nøngmaq kv́mnøt taqkèní døngman we dvdutna lú ngòe. Vrá, Gvray nø tvle teqshú gø íe. Roma kàrú 12 tut 19 ciq, shóngshø̀ng rìé. Vdèdè tvle mèteqshìnøngni Gvray hømnøt svng mv̀ng èyølanøng. Kadø íe wani vkàngpèí tvle teqlv́m lòng nø ngàò èǿngange. Ngàí ni teqàlv́m íe wae wa nø vrū yà ngà. Nøngmaq vdòng taq tiqkvtkvt nøt mvshø̀mlv́m pv̀n, nøt vyv̀ngkélv́m pv̀n bung lung kvt wekvtni tvle teqshìlv́m nøt zv́ngshàì lòng nø vyáshì rà we tiq pv̀n íe. Wervt Gvray bø̀ng kaq svng vwawa dø go mvdaq, Búngvm kàrú 20 tut 7 ciq taq wae. Gvray bø̀ng svng tǿ nø mvtv́n mvdè wá gø mvdaq, dvgv́mshì gø mvdaq wa nø Mati kàrú 5 tut 34 ciq 35 ciq taq gø shø̀ nò we íe. Wemvdv̀m taq nø Gvray nø kàngéshú dù gø íe. Wervt Hebru kàrú 10 tut 31 ciq taq wa dø nøngmaq nø cúnshì we Gvray wurtv̀ng taqkèní màjálv́m rvtnø vyáshì rà we íe. Vnvm vchvng rìé, nà nø kayv́ng kèní nàjá mì ma, dvdvm vshvtlv́m wàí. Dèní nøngmaq nø yadv́ngte ring pè kaq svng noq lún bǿnshà we íe. Nøngmaqí noqlv́m mvdø̀ng pè nø ya Gvray wa íe. Búngvm kàrú 20 tut 3 ciq 5 ciq vdòng taq ngà taqkèní dvgá dvmø̀ mvsháì nvt kapv̀n tiqpv̀n svng gø namaq noq mvdaq wae. Lv̀ngdø̀m tiqciq nø Tvtv́n kàrú 21 tut 8 ciq í we, svre nøt zvngrì nvng mvkv́mrì, nǿmtuqtuq vcaqrì nvng vsvng shvtrì, dvchvp bv̀nlì warì nvng mvndvn warì, pvrahang noqrì nvng vyàrì, shvngbe angmaq dvpvt v́lrà nø vsor we gàn svmi tìdøm vdòng taq í yàòe. Yalòng nø vní kvt wa kvt shì lòng íe wae. Wervt nøngmaq nø Gvray noqì we tvrà taq shìni høq nøt døng ràe, lángshì mvdaq. Dvgá dvmø̀ kaq ènoqnøng rì gø bò nàwvng ránøng. Vnvm vchvng rìé, nvmniyaq zv̀n vtut mvshǿl mvza taq shø̀nlv́m íe. Shvngbe svng pàmvrá.